El dischèyance, la décadence. El dischèyance dèl société, la décadence de la société. In scârd, une déchirure. Il a fét in scârd a s' marone. Il a fait une déchirure à son pantalon. In discôpâdje, un découpage. El feume va fé l' discôpâdje d'in pourcha. La femme va effectuer le découpage d'un cochon. In discrotwè, un décrottoir. El discrotwè su l' divanture. Le décrottoir sur la façade. Ène ducasse, une dédicace. El ducasse d'in tchanteû. La dédicace d'un chanteur. In môrt, un défunt. El côrps d'in môrt. Le corps d'un défunt. Ène racusète, un délateur. Qué racusète, èm' n-ome ! Quel délateur, mon homme ! In discoum'lâdje, un démêlage. I va rèyussi s' discoum'lâdje. Il va réussir son démêlage. In bagâdje, un déménagement. Ès' bagâdje èst tout d' min.me fini. Son déménagement est tout de même fini. In rèstant, un débris. El rèstant du din.ner, c'èst pou lès cindes. Les débris du dîner, c'est pour la poubelle. Ou bien, in rèstant, un reste. El rèstant dèl gazète, c'èst pou t't-à l'eûre. Le reste du journal, c'est pour tantôt.